އަޅުމެންގެ ދިރިއުޅުމުގަ އާންމުކޮށް ދިމާވާ ކަންކަމާ، ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް އަޅުމެންގެ އިޙްސާސްތަކާ ޖަޒްބާތްތަކާ ގުޅުންހުރި ވާހަކަތަކަކީ ވަރަށް ގިނަ ބައެއްގެ ސަމާލުކަން ލިބޭ ވާހަކަތަކެއް. އެކި އެކި މަދަހަތަކުގަ ވެސް މިކަހަލަ ވާހަކަތަކެއް އަޅުމެންނަށް އިވޭކަމުގަ ވާނަމަ ގާތް ހީބިހި ނަގާންދޭ. ދާދި ފަހުން ތިބޭފުޅުންނަށް މީސް މީޑިއާއިން ފެނިވަޑާންފަ ވުން އެކަށީގެންވޭ ރޮއްވާފަ ލޯތައް މި މަދަހަ. އަދި މި މަދަހައަކީ މަންމައެއްގެ ލޯތްބާ ގުޅޭގޮތުން، މަންމަ ވަކިވެގެން ދިޔައިމަ އެ ކުރާ ހިތާމަތަކާ މި ހުރިހާ ކަންކަން ވަރަށް ފުރިހަމައަށް ގެނެސްދީފަވާ ޅެމެއް، ވަރަށް ފުރިހަމަ މަދަހައެއް. އަދި މި މަދަހައާ ގުޅޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާލުމަށްޓަކާ އިސްލާމިކް ރިދަމްގެ ފަރާތުން ދެބޭފުޅަކު އެބަ ބައިވެރިވަޑައިގަންނަވާ، ދިލްޝާން އަދި ޝިފާ. ދެބޭފުޅުންނަށް ވެސް ވަރަށް ހޫނު މަރުޙަބާއެއް ދަންނަވަން ހެއްޔަންބޯ ޕްރޮގްރާމްގެ ނަމުން. ކިހިނެއްތޯ ޙާލު؟ އަލްޙަމްދުލިއްލާހް ވަރަށް ރަނގަޅު. ރޮއްވާފަ ލޯތައް މި މަދަހައަކީ އާންމުންގެ ވަރަށް ބޮޑު ތަރުހީބެއް ލިބުނު މަދަހައެއް. އެކި އެކި މީސް މީޑިއާގެ ވަސީލަތްތަކަށް ބަލާލާއިރު، ގާތްގަނޑަކަށް ފޭސްބުކަށް 180،000 އަށްވުރެ ގިނަ ޕްލޭސް ލިބިފައި އެބަވޭ. އަދި އޭގެ އިތުރަށް ޔޫޓިއުބާ އެނޫން ވެސް އެކި އެކި ވަސީލަތްތަކުގަ، މަންސަތަކުގަ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު، އެތައް ހާސް ބަޔަކު ހިއްސާ ކޮށްފަވާ މަދަހައެއްގެ ގޮތުގަ މި މަދަހަ ފާހަގަކުރެވިފަވަނީ. ހަމަ ހަގީގަތުގަ ވެސް މީހުން ރޮއްވާލި މަދަހައެކޭ ދަންނަވަން ޖެހެނީ. ކޮންމެސް ވަރަކަށް މި މަދަހައިގެ ތައާރަފަކުން ފަށަމާ ދެއްތޯ، މި ކޮން ކަމަކާ ގުޅުން ހުރި އަދި މި މަދަހައިގެ ފަހަތުގަ އޮތް ވާހަކަޔާ ގުޅޭ ގޮތުން އަޅުމެން ފަށަމާ ދެއްތޯ؟ އަސްލު މި ދެން ހަގީގަތުގަ މި މަދަހައާ ބެހޭ ގޮތުން ވާހަކަ ދައްކަންޏާ ތަންކޮޅެއް ދުރު ހިސާބަކުން މި ޖެހެނީ ފަށަން ވެސް. އެކަމު އެހާ ކުރުކޮށް ގެނެވޭތޯ އަޅުގަނޑު ބަލާނަން. އެއީ މި މަދަހަ ގުޅިފަ މިއޮތީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ގާތް އެކުވެރި އަޚެއްކަމުގަ ވާ އަޙްމަދު ރިފާއު، އެ ބޭފުޅާގެ ލޮބުވެތި މަންމައާ ބެހޭ ގޮތުން ހެދިފައޮތް މަދަހައެއް މި މަދަހައަކީ. އަދި ހާއްސަކޮށް މި މުޖުތަމަޢުގަ ނޫނީ ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ހަމަ ހުރިހާ ހިސާބެއްގެ އަޑުއިވިފައޮތް ހާއްސަކޮށް މަންމަ މަދަހަތައް. މިސާލަކަށް ބުނަންޏާ އަލީ ރަމީޒުގެ އަނެއް އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔާފަ އޮތް މަދަހަޔާ، މިހެން ގޮސް ޝަލަބީ ކިޔާފަ އޮތް މަދަހަޔާ، ދެން އަޅުގަނޑުވެސް ކިޔާފަ އިން މަދަހަޔަކާ، މިހެން ގޮސް މަންމަޔާ ގުޅުން ހުރި ވަރަށް ގިނަ މަދަހަތަކެއް އެބަހުރި އަޙްމަދު ރިފާއުގެ ފަރާތުން ހުށަހަޅައިދީފަ، ބެލުންތެރިންނާ ހިސާބާ އަޑުއެހުންތެރިންނާ ހިސާބަށް ފޯރުކޮށްދީފަ. އެއީ ހަގީގަތުގަ ދެން އަޅުގަނޑުގެ ޕާސަނަލް އިޙްސާސަކީ، އަޙްމަދު ރިފާއުއަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިފަ އޮތް ގޮތުން، އަޅުގަނޑުގެ ޕާސަނަލް ވިއުގައި ވެސް މަންމަޔާ ވަރަށް ގާތް ކަނެކްޝަނެއް އަބަދުވެސް އޮންނަ ބޭފުޅެއް އިނގޭތޯ. މާޝާﷲ، ހަމަ މި ހުރިހާ އިރެއްގަވެސް ކޮންމެ ވަގުތެއްގަވެސް މިހެން އެކީގަ މިހެން ހޭދަކުރިޔަސް ވެސް މަންމަގެ އިންތިޒާރު، އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކަމެއް އެބޭފުޅާއަށް. ދެން ކޮންމެއަކަސް ކޮންމެ އިންސާނަކަށް ވެސް ކޮންމެ މީހަކަށް ވެސް ވަގުތެއް އެބަވޭ. އެހެންވީމަ މި ދާދި ފަހުން މިދިޔައީ އަޙްމަދު ރިފާއުގެ މަންމަ ދުނިޔެ ދޫކުރެއްވުން. އެކަމުގެ ހިތާމަ، އެކަމުގެ އިޙްސާސް އަޙްމަދު ރިފާއުގެ ޅެމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ފަހުން މި އިވިގެން މިދިޔައީ. ހަގީގަތުގަ އެއީ ވަރަށް ތަފާތު އެކްސްޕީރިއެންސް އަޅުގަނޑު ވެސް ކުރި. މިހާތަނަށް ކީ މަދަހަތަކުގެ ތެރެއިން އަދި މުޅި އެހެން އިޙްސާސަކަށް ދެއްތޯ ވާނީ. އެ ދުނިޔެ ދޫކުރުން އެއީ ހަގީގަތަކަށް ކުރިމަތިލާން ޖެހުނީމަ ވަރަށް ތަފާތު އިޙްސާސަކަށް ވި، އަދި ވަރަށް ބޮޑު ޗެލެންޖަކަށް ވެސް ވި އަޅުގަނޑުމެންނަށް. އަޅުގަނޑަށް ޕާސަނަލީ މި މަދަހަ ރިކޯޑް ކުރަން ވެސް. ދެން މީ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ކުރު ތައާރަފެކޭ ބުނެވިދާނެ. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ މި ވަރަށް ލާމަސީލު ނަމޫނާއެކޭ ދަންނަވަން ޖެހެނީ. ދެންމެ ތި ވިދާޅުވި ވާހަކަފުޅުން ވެސް ރިފާއުގެ ހިތްޕުޅުގަ މަންމަޔަށް އެ އޮތް ލޯބި ހާމަކޮށްދެއްވަނީ، އެހެން ނޫންތޯ، އެކި އެކި މަދަހަތަކުން. ދެން އެހެންނަމަވެސް ހަމަ ވަރަށް ފުން އަސަރުތަކެއް ކުރުވި މަދަހައެއްގެ ގޮތުގަ ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ސިފަ ކުރައްވާ. އެ އާންމު ދިރިއުޅުމުގެ ކަންކަން ހުންނަ ގޮތާ، އަދި އަޅުމެންނަށް އެކަންކަން ގުޅުވާލެވޭ ގޮތާ މި ލަވަޔާ އޮތް ގުޅުން ވަރަށް ބޮޑަށް އެބަ ފެނިގެންދޭ. އެހެންވީމަ މި ހުރިހާ ސަބަބުތަކަށްޓަކާ މި ލަވަޔަކީ ވަރަށް ފުރިހަމަ ނުވަތަ މި ވަރަށް މި އަސަރުން ފުރިގެންވާ މަދަހައެއްގެ ގޮތުގަ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ސިފަ ކުރައްވަނީ. އެހެންވީމަ މި ޓީވީ ބައްލަވަން ތިއްބެވި ބޭފުޅުންގެ ތެރޭގަވެސް ތިއްބަވާނެ އަދި މި މަދަހަ ފެނިވަޑައި ނުގެންފަވާ ބޭފުޅުން. އެހެންވީމަ އެ ބޭފުޅުންނަށް މިހާ ހިސާބުން އަޅުމެން މަދަހަ ގެނެސްދިނުމަށް ފަހު ދެން ކުރިއަށް ދާނީ. މަދަހަ ހަމަ ވަރަށް ފުރިހަމަ، ގައިން ހަމަ ހީބިހި ނަގާންދޭ އަޑުއަހާލާ ކޮންމެ ފަހަރަކު ވެސް. ދެން މި މަސައްކަތަކީ ވެސް ކުޑަ މަސައްކަތެއް ނޫން. މީގަ މި އޯޑިއޯ އެކަންޏެއް ނޫން، ވީޑިއޯއެއް ބެލިކަމުގަ ވިޔަސް އެ ފުރިހަމަ މެސެޖު އެންމެ ރަނގަޅަށް ފޯރުކޮށްދެވުމަށްޓަކާ ތިބޭފުޅުން ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރައްވާފަވާކަން އެބަ ފާހަގަކުރެވޭ. ކިހިނެއްތޯ އެ ކަން ކުރިއަށް ގެންދެވީ؟ މި އަނެއް ރިފާއު، އަސްލު ރިފާއަކީ އަޅުގަނޑުގެ ބޭބެ، ހަމަ ތިމާގެ، އަނެއް ބައްޕަގެ ކަޒިންއެއް. ދެން ނިޔާވެގެން އެދިޔައީ އަޅުގަނޑު ބައްޕަގެ ބޮޑުދައިތަ. އެހެންވީމަ މި އަނެއް ފެމިލީ މީހެއްގެ ގޮތުން އަސްލު ވަރަށް އިހުސާސް ކުރުވި، ހަމަ މަންމައެއް ކަހަލަ މީހެއް އަޅުގަނޑުގެ ކުޑައައްތައަކީ. ދެން މި އެ މަދަހަ އަނެއް ހުށަހަޅާދީފަ އަސްލު ޝިފާ އޮތް އެންދީ، ދެން އަޅުގަނޑަކަށް ހިޔެއްނުވޭ އެއްވެސް ބޭފުޅަކަށް އެއަށްވުރެ ފުރިހަމަކޮށް އެތި ޕަރފޯމް ކުރެވޭނެ ހެނެއް. ދެން އަނެއް އަސްލު ރިފާބެގެ ރިކުއެސްޓަކަށް އަޅުގަނޑު މި މަދަހައިގަ މި މެއިން ރޯލެއް ގޮތަށް ހަރަކާތްތެރިވީ. އަނެއް ކުރިން އެއްވެސް ވަރަކަށް އަނެއް ކުރިވެސް ކަމެއް ނޫން، ހިތަކަށް ވެސް ނާރާ. އެކަމު ރިފާބެގެ ރިކުއެސްޓަކަށް. ދެން ރިފާބެއަކީ ހަމަ ބޭބެއެކޭ ބުންޏަސް ގާތް ރަހުމަތްތެރި ހަމަ ރައްޓިއްސެއްވެސް މެ. ވަރަށް ގިނަ ފަހަރު މި ދީނީ ކަންކަމުގަވެސް އަދި ހަމަ ވަރަށް ބައިވަރު މި އެޑްވައިސް ވެސް ދޭނެ، ހެޔޮ ނަސޭހަތް ވެސް ދޭނެ ކަންކަމުގަ. އެހެންވީމަ ރިފާބެގެ އެ ރިކުއެސްޓަށް އަސްލު އަޅުގަނޑަށް ނޫނެކޭ ބުނަން ނުކެރުނީ. ދެން މި ވީޑިއޯ އަކީ ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ 3 ޑޭސް ތެރޭގަ މީންދީ އެއްކޮށް ޝޫޓްކޮށް އެޑިޓް ކުރުމާ ހުރިހާ ކަމެއް ނިންމާފަ. އެއީ އަނެއް މި މަދަހަ ގެނެސްދީފަ މީންދީ އެހީއާ އިސްލާމިކް ރިދަމް ކޮލަބަރޭޓްވެގެން އޯކޭޒް އިންކްގެ ވަރަށް ފުރިހަމަ ވަރަށް ފުރިހަމަ މަސައްކަތެކޭ ބުނެވޭނެ. ހަމަ އެއްވެސް އިތުރަށް ދެން ހަމަ ނެތް ބުނާނެ އެއްޗެއް އަސްލު ހުށަހަޅާދީފަ އިން. މިހާ ފުރިހަމަ މަދަހައެއް އަޅުމެންގެ ހެޔަންބޯއަށް ހަދިޔާ ކުރެއްވިކަން މި ހަމަ މި ޕްރޮގްރާމަށް ވެސް އަޅުމެންނަށް ވެސް ލިބޭ ހަމަ އިތުރު ފުރިހަމަ ކަމެއް. އެކަމަށްޓަކައި ހަމަ ތިބޭފުޅުންނަށް ޝުކުރު ވެސް ދަންނަވަން. ދެން މި މަސައްކަތުގަ ތިބޭފުޅުންގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް މަގްސަދަކަށް ވާނީ މުޖުތަމައަށް ކޮންމެވެސް ކަހަލަ މެސެޖެއް ފޯރުކޮށްދިނުން. ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް އަޅުމެންގެ ދިރިއުޅުމުގަ ދެން އަބަދުވެސް ހަމަ ދެއްކޭ ބަހަނާއެއް މި ވަރަށް އަވަދިނެތިކޮށް އުޅޭތީ އާއިލާއަށް ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް މަންމަޔާ ބައްޕަޔަށް ވަގުތު ނުދެވޭ ވާހަކައަކީ ވަރަށް ގިނައިން މުޖުތަމައުގަ ހަމަ ދެކެވޭ ވާހަކައެއް. މި މަދަހައިގެ ސަބަބުން ތިބޭފުޅުންނަށް އެއްވެސް ވަރަކަށް އާންމުންގެ ފަރާތުން އެބަހުރިތޯ ކޮމެންޓްސްތަކެއް ލިބިފަ، އެހެން ނޫނީ މުޖުތަމައަށް މިކަމުން ހެޔޮ އަސަރުތަކެއް ކުރިކަމުގެ އެއްވެސް ކަހަލަ މެސެޖްތަކެއް ތިބޭފުޅުންނަށް ލިބިވަޑައިގެންފައިވޭތޯ؟ މީގަ ހަމަ ބުނޭނެ ހަމަ ހީ ނުކުރާ ލެވެލްއެއްގަ ﷲ ރަޙްމަތުން ވަރަށް ޕޮޒިޓިވް، ވަރަށް ބައިވަރު ކޮމެންޓްތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަނީ ޕޭޖުތަކަށް ވެސް ލިބިފައި އިނގޭތޯ. ހަމަ މި ބެލުންތެރިންގެ، އަޑުއެހުންތެރިންގެ ހަމަ ހިތުގެ އެންމެ އަޑިން އައިސް ހުރި އިހުސާސްތައް ހަމަ ބޭރުކޮށްލާފަ ހުރި މެސެޖުގަ. މީގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ފާހަގަވީ މި ވަރަށް ބޮޑަށް އިމޯޝަނަލީ ވަރަށް ރަނގަޅު ޕޮޒިޓިވް އިމްޕެކްޓެއް މީހުންނަށް ކޮށްފިކަމަށް. މި މަދަހަ އަޑުއެހި އަދި މަންޒަރުތައް ފެނި އެ އިހުސާސް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ކުރި ކަމަށް. ދެން މީ ﷲ ރަޙްމަތުން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ވަރަށް އުފާކުރާ ކަމެއް އަދި ކުރިއަށް އޮތްތާގަވެސް މި ކަމަށް އިތުރު ހިތްވަރުތަކެއް ލިބިގެން މިދިޔައީ. ދެން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ އިނގޭތޯ މި މުޖުތަމައުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ބޮޑު ހެޔޮ އެބައޮތްކަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ފާހަގަކުރަން ބޭނުންވޭ. އެއީ މި ސޮސައިޓީގެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މަދުންނަމަވެސް ބައެއް ކަހަލަ ކަންކަން އެބަހުރި އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޚުލާގު ދަށްވާ ކަހަލަ ހާލަތްތައް ވެސް އެބަ އާދޭ. އެކަމަކު މި މަދަހައިގެ ސަބަބުން ﷲ ރަޙްމަތުން ހަމަ ވަރަށް ގިނަ މީހުންނަށް އެމީހުންގެ މައިންބަފައިންނަށް ވެފައި އޮތް އިހުމާލާ މެދު ކަންބޮޑުވެ އެ ހިތާމަކޮށް، އެޔަށް އިތުރު ޕޮޒިޓިވް އެނަޖީއެއް ލިބި، އެމީހުންގެ މައިންބަފައިން ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން ހުދު އަޅުގަނޑުމެން ޕާސަނަލީ ވެސް ހަމަ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ޝަކުވާކޮށް، އެ ކަންބޮޑުވުން އިހްސާސްކުރޭ. އެހެންވީމަ ޕާސަނަލީ ލެވެލްގަވެސް އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބުނު މެސެޖުގެ ޒަރީއާއިންވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގުނު މީގެ ވަރަށް ހެޔޮ ފޯރުކޮށްފިކަން. ދެން އަދި އަޅުގަނޑު އެޑް ކޮށްލަން ބޭނުން އަސްލު މި ވީޑިއޯ ކުރުމުގަވެސް އަސްލު ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނުން ކަމެއް އެއީ މި މެސެޖް ހަމަ ވީ އެންމެ ރަނގަޅަކަށް ޕަބްލިކަށް ޕޮޒިޓިވްކޮށް ވިޔަސް ގެނެސްދެވޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެން ދެން އަބަދުވެސް ހެޔަންބޯ ޕްރޮގްރާމްގަވެސް ދައްކާ ވާހަކަ މި ހުކުރު ދުވަހަކީ އާއިލީ ދުވަހެކޭ. އެހެންވީމަ އާއިލާއާ އެކީގަ ވަގުތު ހޭދަކުރެވޭތޯ ބަލާށޭ. ހަފްތާ ތެރޭގަ ވަރަށް ބުރަކޮށް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް މަސައްކަތް ކުރަމުން މިދަނީ. އެހެންނަމަވެސް އެއްދުވަސް އެންމެ މަދުވެގެން ދެން އެއަށްވުރެވެސް ގިނައިން ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ވަގުތުކޮޅެއް ހުސްކުރެވޭތޯ އަޅުމެން ބަލަންވާނެ. އެހެންނަމަވެސް މަދުވެގެން ހަމަ އެއްދުވަސް އާއިލާ މަންމަޔާ ބައްޕަ އަދި އާއިލާގެ ނޫން ބޭފުޅުންނާ އެކީ އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅެއް ހޭދަކޮށްލުމަކީ މި ކިހާ މުހިއްމު ކަމެއްކަން އަބަދުވެސް ހަމަ އަޅުމެން މި ޕްރޮގްރާމްގަވެސް އެއީ ދައްކާ ވާހަކައެއް. ދެން ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް ތިބޭފުޅުން މި މަދަހަ ހަދިޔާ ކުރެއްވީމަ، ޕީއެސްއެމްގެ ޗެނަލްތަކުން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ކުރިއަށް އޮތް ދުވަސްތަކުގަ މި މަދަހަ ގެނެސްދެވޭނެ. އަދި އޭގެ ސަބަބުން އިތުރު ބަޔަކަށް ހަމަ މި މެސެޖު ރައްދުވުމަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވެސް ހަމަ އެންމެ ބޮޑު އުއްމީދު. އަދި އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން އަސްލު މި މަދަހަ އެއްކަލަ ކޮންމެ މީހަކާ އަސްލު ރިލޭޓް ކުރެވޭނެ މަދަހައެއް މި. މީގެ ސަބަބަކީ އެއްކަލަ މި ބައެއް ބޭފުޅުންގެ މައިންބަފައިން، ހާއްސަކޮށް މަންމަ މިހާރު ދުނިޔެ ދޫކުރައްވާފަ ވާނީ. އެހެންވީމަ އެ އިހުސާސްތައް ހަމަ އަނެއް މި މަދަހަ އަޑުއަހާލުމުން ހަމަ އަލުން އާވެގެން ދާނެ. ދެން އަނެއްބައި ބޭފުޅުން އެއްކަލަ ކޮންމެސް ދުވަހަކުން ހަމަ ކުރިމަތި ލާންޖެހޭނެ ހަމަ ހިތާމަވެރި ދުވަހެއް މި ދުވަހަކީ. އެހެންވީމަ އެ ދުވަހަށްޓަކާ ތައްޔާރުވުމުގެ އިހުސާސުގަ މިހާރު ގިނަ ބޭފުޅުންގެ ކޮމެންޓް. އެހެންވީމަ އޭގެ އެއްކަލަ އަނެއް އަސްލު މައިންބަފައިން މަންމަ މި ދުނިޔޭގަ ހުރި ބޭފުޅުންނަށް އަސްލު އެ ރިލޭޝަންޝިޕް ރަނގަޅުކޮށް، އެ ހެޔޮކޮށް ހިތާ ކަންކަން ކުރަން ލިބޭ ފުރުސަތަކަށް ހަދަމާތޯއޭ. އަދި އަނެއް ވަކިވެގެން ދިޔަ މައިންބަފައިން މަންމަޔަށް ހެޔޮ ދުޢާކޮށް، ހެޔޮ ރަހުމަތް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަން ހިނގާށޭ. މި އަދި އަޅުގަނޑު ހާއްސަކޮށްލަން މި ޝުކުރު އަދާކޮށްލަން ބޭނުންވޭ ހަމަ އަނެއްކާވެސް އެހީ ޖަމިއްޔާ، އެއާ ގުޅިގެން މި މަދަހަ އިސްލާމިކް ރިދަމުން ހުށަހަޅަން ގެނެސްދީފަ މި ވަނީ. އަދި އޭގެ އިތުރުން މި އޯކޭޒް އިންކް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު، ވަރަށް ކުރު މުއްދަތެއް ތެރޭގަ ހަމަ ކްރޭޝް ޕްރޮޖެކްޓެއް ގޮތަށް އެކަންވެސް އެއްވެސް އުނިއިތުރު ކަމެއް ނެތި މިހާ ހިސާބަށް ގެނެސްދީފަ މި ވަނީ. އެހެންވީމަ އެ ބޭފުޅުންނަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކޮށްލަން ބޭނުންވޭ ފުރުސަތު. ދެ ބޭފުޅުންނަށް އަދިވެސް އެއްފަހަރު ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން.